Aijjó ódode acá goró, lage duwa. Musolman to kolma fori óre handile mottor hendila dukan mazé añára yó acá añtaicco 10 bosór foijjílam. 2005 sóor ikká uggwá paáthot mazé ham goijjílam. Saiyé de re ki, búçor gorí Kuran ayat uggwá fori óre handi de. Akéri matát zaiyóre hoódde ki, añára zattór mazé bicí, bicí jozbati táa zagói, "Innallaha ma'as sabirin" buli hoiyóre añáráre thámai de. Héddur mazé miting fura zagói, hoór tiyar dóri diyóre zongói. Endilla, in 2004 or fañsor ikká, sóor ikká, hátor ikká endilla eriya. Tui yó tuáñra yó Kuranor uore dawot, Kuran loiyóre goródde etolla, tuáñró tarare ki, itará yó kessú goródde ói falla. Endilla ekkán tháro. Tuáñra yó endilla ekkán tháro, héne biccác goró diri. Toh, itará, hodunot 94 or mazé gil diya yó, decór 10 kelas, 8 kelas, 7 kelas, 17 bosóijja fuain uddá, ebaris mari félaiye. Ebaris mari félaiye, sorkare maijje, íbar mazé, Moge no, sorkare maijje. Mari baade, zaré atar laiggé, cóndor laiggé, ítar mari félaiye. Híba, híbate dhúka diye. Mane, to íba bela az dhúka, tuáñrare íba ya diye de íba. Mogor aró bari tará dhúka dibolla buli óre nam faldai óre abbar zaito sar, kucíc gorer, eçe musolman nai, musolman furai giyói, az zani farer bas. Hotá yían beci de eri. Hotá buijjó né? Hodún manúic kalar ói giyói. Ítara tohóno na jan basibó, tarár farato nai, farato jan basibar nai. Kiyá jan basibar nai? Ehón Bangladecót sorkar bodoli giyói. Sorkar bodolile mottor polosi naddi giyói. Ze añáre maitto, hítare aññí marir. Hotá hodún, sorkar bodolile mottor polosi naddi giyói. Ze añáre maitto sar, hítare aññí marir. Toh, manúic inor jan bor ói giyói. Hítara hoggúa sáda sida manúic loi, hode en za foribó, on za foribó. Kuran ayat de zane de zane, Kuran ayat Kiristane beci zane, hétolla Kiristan ókkole musolmanor roge roge, saide saide duri duri mari baredde, musolman ókkolore, Kiristane beci zane, Hinduye beci zane, hétolla. Tui ítara to Kuran ayat zane, Allare mane re hoór, aró Rohingya hotá yó hoór, to ítarar fanor mazé hoggúa manúic fore, to ítara yó zaito sar ehón. Hoda añára aiyír. Aiyír hoiyóre zaibar surot nai. Kiyá? Zaibar surot nai de. Foilar gine age duka dil de, héçe Rohingya musolman beci accíl, góre góre goli dai baijjíl. Hána, lona, fina, dahati gora, híno sinta no accíl. Ebar ar ko las uggúa sidda mara iskulot maillo de, ítara éçe goli, Rohingya ziín asé, fucá ala maincór bou ziyáin ata diye, fucá hori ata diye. Toi ehón ítara hín atai loi, ar kessú loi no fare de, fara zaibar somot loi felaiye. En ottót. Endilla thaimor mazé dai hore de asé, aigiyói, maincóre añára tuáñrare basaito aiccí, tasaito aiccí, en hoiyóre dai hore aigiyói. Mogor tará zaga faile kessú manúic cóoron ore, sidda bara tar hañsé manúic kessú de asé, ar hañsé manúic accíl, híinor uore boddi ore goijjíl de. Iye ar uggúa dai zaibo, ziba hoór, iba boddi ore kiyór uore zaibar otto nai. Kiyá hoibar nai, héçe musolman nai. Iye ítara zaibo hoileyó héçe zai no faribo. Musolman nai. Iyót Narizum hoódde, iyót mazé Somoni, iyót mazé kessú manúic asé. Goni Somoni kessú manúic asé, 1000, 2000 ani manúic asé dóro, ói toi fare, baki manúic nai. Baki manúic no táile ítara de tula ura uán uraibo. Mane, ite ítara har fóñti zaibo, har olo zaibo. Mane, hé, nomma zeda asé, tará ki gorer? Hono rasta no far. Zaibolla, lekin zaibo buli hoór, giya tiya dola gorer, party tarty bainde nam tham tuli diye. Ke adde nai? Edin na gua je somaj no ya. Aranna uggwa bainde de. Ibare, iba gura moton gori gile aranna fodiri ya horanna uggwa bainde de asé. Horanna bainde de iba gura je somaj no. Online bande deriwa. Hé, ene gorur handal banai eban. Añára ere, tuáñra ekka garir goru nai di hísabuwa, handal nai. Elaka inor maze musolman beci asé de, ere handal nai. Añára ekka gorulla handal bana fore. Handal hoóde, gorur kette dibolla holdi mari eri dibo, tui handal banai eban. Ekzon ekkunatte boi boi, ene de hoóde nam ekkan dolo, ham ekkan gorolo, fon kiccu hasil goille bara sara ta khai. E hotá ari. Ya, aró uggwa zaibolla sar. Boñt dibolla, lekin ibar ham no. Yián pathor hotá. Yián pathor hotá.